राम राम सा। मैं आपने तीज री कहानी सुणाऊं, जको आप ध्यान देने सुणो सा। पहला सतयुग री बात है। एक सेठ सेठाणी हा, जकां रे सात बेटा हा, एक बेटी ही लाडकी। जो वे भोजायां कांई करती कि बे लाडकी नणंद ही जिकने कवा देवती, भेळा बैठा'ने सुख शांति कलेवो करती। अब तीज रो व्रत आयगो, उण दिन बे कलेवो करियो कोनी। जद बा नणंद कीवी के भोजायां, टेम वेगी रोजीना री, ए अब कलेवो करो कनी। कियो बाई जी, म्हाने तो आज व्रत तीज रो, जको म्हे तो आज व्रत है जिके हूं कलेवो करां कोनी। कियो जण मैं ही व्रत करूं। कियो थे अबार व्रत, कंवारा हो जको करो कोनी, परणीजो बस थे व्रत करजो। वा 2-3 साल होगी, बाई ब्याह जोगी हैगी, बाई ने परणाई दीवी। परणाई दीवी, अब बाई सासरा में ही जको पीर आयोड़ी, पीर आयोड़ी जण वा कियो भोजायां कलेवो करो कनी। कियो बाई जी, म्हाने आ तीज रो व्रत है। कियो जण अब तो मैं ही परणीजगी जो व्रत करूं। तो बाई व्रत राख लियो, पण बाई तो भूखी रियोड़ी कोनी कदी, भूखी रियोड़ी कोनी। दोपहर दिन आयो ही कोनी, बाई तो कुमलीजगी काठी। कुमलीजगी जण भाई देखियो म्हारी बहन मर जाई, मां देखियो म्हारे एक बेटी है, मर जाई। अब कांई उपाय करां, आ तो रोटी जीमे कोनी। जण पछे भोजायां न भाई हगळा हीखीजगा। हीखीजगा, कियो जावो जण के चांद दिखाई दो बाई ने। जे ऊंचा टीबा माथे फिर चढ़िया अर घास रो पूळो लेगा। एक भाई उठे जाय'र पूळो लगायो, भोजायां कने ऊभी, दूजोड़ो भाई। कियो बाई जी, बाई जी, देखो चांद उगो, अरग दे लो। कियो जण थां ई दे लो। म्हाने तो रात रे उगी न थाने अबार चांद उगो। बा बाई भोळी ही, जाणती कोनी, अरग देवण ने गई। तीज माता देखियो भाई, एन भूख तो सबने लागी, जण एन चांद देख देख खेनी में रोटियां जीम लेई, तो म्हारो पालन कुण करे? मां रसोई बणावण लागी, जित्ते तो बाई पति हा जको बीमार वेंट पड़गा। गांव कने ही हो, कोई नेड़ो ही। कियो जाओ उने ले'र आओ, लेवण ने आया। जेड़े तो मां है जिका थाळी परोसी, ते पहला में तो फूस आयगो, दूजा में झाड़ो आयगो, तीजो कवो लेवण ढूकी जित्ते लेवाळो आयगो। कियो बाई ने हटके मेलो के इरो पति बहुत बीमार है। जद वा मां है जी कपड़ा होदे जको कपड़ा सही कोनी लादे है, मना जेड़ा लादे, काळा, लीला, धोळा, अर वा मां वीने धोळी पेरा'र बहीर कर दी। कियो जा बेटा, ए तूं तो अपने जी रे गांव रे मांयने बड़े, ए जेड़े कोई हामी दिखे जिकने सवाग री आसीस दे ने टोको खोल'र दे दीजे। वा बे हगळा ही लवा चलावा करण लागा जित्ते वा गी परी। ए गांव रे मांयने बड़ी के ब्राह्मणी बैठी हामी देखी। कियो पगां लागी। कियो बजे यो थाने सात बेटा पोता वईजो, सवाग अमर रहीजो। टोको सोना रो खोल'र दे दियो। आगे जावण लागी। कियो अबे कांई जावे है, जो करियो एड़ो भरत भांगणी। के म्हारे पति ने मोय काढ़ियो, थारे पति ने म्हारा बेटा ने। वाले ईने बस बहीर वेगा। लार लार गी परी, लार लार जाय'र गांव रे आधेटे जणां बिचलो वासो ले रहा है, आधेटे पूगी री। गांव रे घणो ही कियो बाई पाछी जा परी, ए रे बो थारो है कोनी। वा तो उठे ही बैठगी, अर बैठ'ने खोळा में ले'र बैठगी। कियो मैं तो कोनी ले जावा दूं, कोनी जळावा दूं, मैं तो अठे ही बैठी रहूं। 12 महीना तो बैठी रही। अब भगवान के नाम में एड़ो हुयो जको सावण की तीज आई। घणी तिरसी, घणी भूखी न, चूरमो ले, जीम के चांद देख ले। अब बाई लेण उठी। कियो ए चांद देखणी खेनी में, भरत भांगणी, थारो कुण मुंडो देखे? कियो माता, मैं तो समझती कोनी। कियो म्हारी मोटी बहन है, उरे पग पकड़जे। जेड़े भादवा री तीज आई, जण कियो घणी भूखी, घणी तिरसाळी, भोजन लाई, जीम ले। उठ पग पकड़िया। कियो थारो कुण मुंडो देखे पापणी के, तूं तो खेनी में चांद देखणी, भरत भांगणी, यूं थारे देख दुनिया ही भरत भांग देई। पग पकड़िया, पग छोड़े हीज कोनी। जण ले'र झटको देने री, मां ने दया आई है। जको अमी रा कूंपा ने कियो, नखां री मेहंदी घोळी, अणियां रो काजळ घोळ्यो, ए मांग रो टीको घोळ्यो, चारूं पल्ला सवाग रा घोळ्या कळस में, ए छांटो न्हाक्यो। कियो हे रे नींद आई, एड़ी नींद तो कोई बैरी दुश्मन ने ही नहीं आवे। जठे जीवतो हैगो। सासू रोजीना ठंडी रोटियां मेलती अर अपने जी रे ऊनो पाणी मेलती। बा तो छानड़ी रे बारले पाड़, लोग छानड़ी बणाई दी पछे। जको आपरे छानड़ी रे बारले पाड़ पाणी ढोळती, रोटियां नहीं ते सोना रा चक्कर वेगा। गंगा जमना बेवण लागी। तीज माता वीने टूठगी, अमर सवाग दे दियो। ए तीज माता वीने टूठिया जेड़ा कहानी केवां, सुणां, हुंकारो भरां, सब कोई टूठमान होईजो। इतनी तीज माता की जय हो और भगवान की जय हो। पहला सतयुग री बात, एक ब्राह्मणी बेटी ही, जिकने भाई कोनी हो। भाई कोनी हो, जो तीज आयगी। तीज आयगी, हगळी पाणी ने जावे। पाणी ने जावे जको तळाव माथे बा के, बाई, म्हारो भाई आयो जो पिंडो लायो तीज रो, बेस लायो। बा ई के, म्हारो भाई आयो, तीज रो पिंडो लायो। हगळी जणी यूं केवे। बा तळाव री तीर माथे ऊभी एन बा आंसू रड़कावे। देखो, हेंगां रे भाई है, एन म्हारे तो कोई काका बाबा रो है, एन कोई सगो भाई है, एन कोई परिवार में भाई ज कोनी। म्हारे कुण पिंडो लावे? एन मैं कठे पीर जाऊं? बा रोवे ऊभी, जेड़े सांप री बम्बी ही कने। के वा तो घरां पूगी। लार लारे रूप धार लियो मिनख रो, अर बे सांप देवता गिया। जाए राम समा करिया, राम राम सा ब्याण सा, राम राम सा। के आवो सा, किसा गांव आया, कुण हो, क्यों सा? के मैं मारी बहन ने लेवण ने आयो। माने इतरा बरस ठा कोनी, मैं यहाँ छोटा, अर माने कड़ूमा रे मायने काका बाबा में बहन लागे, जो को मेलो। के ले जावो सा। वा बहन ने बीर कर दी, बीर कर दी रे। अब धके धके वो नाग देवता जावे भाई बण्योड़ा, अर बस सांप री बम्बी माते गिया, अर के बाई ने कियो, बाई, मैं सांप हूँ, थने की डरणा रो काम नी है। बम्बी है, नीचे पताळ रे मायने खूब है जका थारा पीरिया, काका और बाबा और भाई और भतीजा और हगळाई इच्छा रूपी है, जो थने की दकल कोन दे, पण थने तो मारी पूंछड़ी पकड़ ले। जमीन बेर दियो, पूंछड़ी पकड़ी, अर बिल रे मायनो ठेठ पताळ में गी परी। पताळ रे मायने आ देख लो, मोटा मोटा नाग देवता, बूढ़ा बूढ़ा अर माया रूपी रा मानस रूप धारियोड़ा हेंग। बाई रीवी पांच दस दिन, पांच दस दिन रीवी। अब कियो भाई, मां जावां बाजार में खरीदाई करने बाई रे, थाने कपड़ा लत्ता री। सात दिन रो के लाया, जो पाछा पुगावणा है, जो मोड़ो है जावेला। थारे भाई भतीजा है नी, जका ने दूध पाय दीजो, भूखा रह जावेला। देखो कुंडो है नी, ई कुंडा रे मायने ठंडो कर दीजो। वाह भाई वाह, कुंडा रे मायने दूध ठंडो करियो, ठर जावे जणो टिकोरो बजाईजो, हगळा आय पी ले। वा बाई कुंडा रे मायने ठंडो करियो के माता री लागी जब वो टिकोरो बाज गो। अब दूध बळबळतो, तो बळतो दूध, जका हेंग जार मुंडा गाल दिया, पड़गा। कोई दूध में पड़गा, कोई बाहर पड़गा, कोई खांडा पासरा हेगा, कोई रा मुंडा बळगा। वा अबे वा रोवे रींके, केड़ी करी अबे। वा अबे आया नाग देवता भाई भोजाई रात रा, आया तो आगे देखे तो हगळा ही एड़ा वियोड़ा। के वा नागण तो खीजी, कियो मैं तो इने खाऊं के मारा हेंग टाबरां ने, मारे तो इत्ता ही बिचा हा, एक बारी ब्याऊं मैं तो 108 बिचा, हगळा ही कोई खांडा पासरा हेगा, कोई बळगा, कोई मरगा, जो को मैं तो इने डसूं। जण नागदेव कियो कि मैं वचन देन लायो हूँ, अर मारी धर्म री बहन बणार लायो हूँ। अर बोलो। अब बा रोवे, कियो भाई, मैं तो जाण नहीं, मारा माता हूँ टिकोरो बाज गो। वाह, जण कियो इने घरे जावण दे, घरे जाइन खाई जाजे, पण इने एकर के मने पुगावण दे। वाह भाई, बाई ने खूब सारा गहना गाबा दिया है, बाई ने भाई पुगावण आयो, पुगाई देवण। बात बीनी रात ही, रात रा गी परी भाई, नागण गई। अब हूती हूती प्रार्थना करे भगवान ने, हे भगवान, हे तीज माता, मैं तो अजाणूं, माता हूँ टिकोरो बाज गो। ए मारा भाई भतीजा हगळाई आज गो, छोटा और मोटा मारा भतीजा भतीजा हेंग बळगा, कोई के मरगा, ए कोई खांडा वेगा, ए भगवान, अब माफ कर दो तीज माता। अर बा कथाओ केवे के जियो नाग नागणी, जियो मारा खांड्या बांड्या बीर, ओढ़ा मने दिखणी रो चीर, अर अमर रेवे मारा खांड्या बांड्या हगळाई बीर। बस पिछतावो करे। अब नागण कीकर डसे, के वा तो आशीष देवे हेंगा ने। जण लेन बढ़िया हार अन कपड़ा अन लेर गिवी, अर इच्छा रूप धार लियो स्त्री रो, अर कियो ब्याण सा राम राम, पगे लागूं। के ओ पधारो ब्याण सा। के ओ मने बाई जी री हर घणी आई, जो को मैं तो लेर आई हूँ बाई जी रे। देखो देखो, आ हीक लेर आई हूँ। वाह भाई, हीक बाड़ी दे देन पाछी गी परी। पाछी गीवी, अब वो दादो हो, जो को कियो, मैं तो जाऊं लारे के अर डसूं बीने, मारा हगळा टाबरां ने हेंगा ने खांडा पासरा कर दिया। बाई आगे आई बेनती करे के जियो मारा खांड्या बांड्या बीर, ओढ़ा मने दिखणी रो चीर, अर अमर रह्यो मारा हगळा ही भाई भतीजा पीर। नाग देवते देखियो, अबे के डसूं, आ तो हेंगा ने आशीष देवे। वा पताळ रो डोकरो बूढ़ो, अर वही खड़ो रियो जाए, राम राम सा ब्याण सा। ओहो, पधारो बा सा, पधारो बे सा। कियो मारे पोती बिना आवड़ियो कोनी। देखो, मैं आयो हूँ पोती ने मिलने। तो भाई आपरे जी रे मणि रो हार दे दियो, 9 लाख रो वेज्यो। पाछो गयो परो। जण कियो डस्या के कोन डस्या? जो आशीष एड़ी दे दी, जण अमर पीर वासो वेगो। अर अब सालो साल बाई रे तीज माते आवे, अर भाई वो पिंडो लेर आवे। अमर कथा वे, उण दिन पीर पिंडा लावे, अर हरेक रे बहन बेटा रे ली जावे, बूढ़ी वे जावे नी, हवा यावा गण रे तो पीर पिंडो आए। उण दिन अमर कथा वी। इति श्री तीज माता, नाग नागणी देवता, आपरी अमर कथा है, सुख शांति राखजो, सबरे अमर पीर वासो राखजो। इति श्री तीज माता की जय हो, पिंडा की जय, भगवान की जय हो। आशा बाड़ी, आशा बाड़ी, जीमें बैठी कन्या कुंवारी। काई करे? बिनई जी, विश्राम जी, पाणी पंथवारी, राय दामोदर, आठों वार, 15 तिथि, 12 महीना, सती जती, सबरी बाड़ी पूजे। अन्न होवे, धन होवे, लाछ होवे, लिछमी होवे, तिलोड़िया में तेल होवे, गिलोड़िया में घी रेवे, सासू रे पुरसण होवे, गिदी रा बेसण होवे, सायरा दर्शन होवे, खोळा में कंवर रहे, छमर छमर जांजर होवे, दिखणी चीर होवे, पीर सासरो अमर होवे। आशा बाड़ी संपूर्ण बात है, आशा पूरजो, पीर सासरो अमर करजो। उठो बाया, उठो देव बिने टूटो, जाडी रोटी गोळ री डली, बिने जी पूरे सबकी मन की रली। तपिया न तपास रा, बेकुंठा रे बास रा, तपस्या न तपस्या रो फल वेजो, माने कहाणी कथा करा जेका धर्म पुण्य रो फल वेजो। राम राम सा।